Mole atu ai e 10 tau he fakahoko e tau feua hī mo e futi ika fetoko he maaga ko Mutalau ke he aho okioki a fanau he Patuiki Fifine. Ko e aho i ne afi kua ala tuai e tau tagata he maaga ke taute e tau kai ke fakafua, mo e tokologa foki e tau tagata kua fenoga pauaki ke lata mo e tau fakaholoaga. Falu matakainaga kua hohoko mai pauaki he tau motu kehe ke kau fakalataha ke he tau feua he aho. Kua o atu falu tuga mo e fa mahani ke hī mai he uluulu, futi ika mai he tau poti mo e tau vaka. Kua fua e tau ika ke he magaaho afiafi ka e amanaki ke moua e tau tutūaga mo e tau palepale he aho Faiumu ka hau. Ko e taha fakaholoaga kua lafi ki luga ke he tau fakafiafiaaga ke he tau nei, ko e hafagiaga he fale ne kua toka ki Uluvehi, ne kua talaga ke lata mo e tau fakaholoaga atihake he maaga mo e tau puhala moua tupe ke he tau faahi fenoga evaeva. Kua fakahigoa e kaina nei ko e Uluvehi Tourist Facility, mo e tokologa a lautolu kua uiina ke hohoko atu. Lahi e nava mo e fakaaue he maaga, kua fakamooli e tau manako mo e amanaki ke fakagahua e kaina nei ke he tau aho i mua.